Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Массарга салам, маршалла, махкахой. ХӀинчул цхьа ши кӀира хьалха 25-лочу, 26-лочу июнехь Страсбургехь оцу мероприятин цхьаьнакхетар хиллера тхан. ТӀаккха цу хьолехь нехан цхьацца хаттарш кхолладелла, цхьацца кхетамаш бу церан, цу хьолехь царна жоп луш, царна цхьацца хӀума таллам беш, вистхила ният ду сан, Дала мукъалахь. Цкъа дуьххьала эр дара аса, тхан хӀора шарахь тхайн ассамблея юкъера рогӀера съезд ю хуьлуш, оха массо хенахь и съезд ечу хенахь, 23-чу февралан оьзна митинг йой вай депортаци ярна, юха шолгӀачу дийнахь съезд еш, иштта вовшахкхеташ хуьлуш дара тхан. Окху шарахь тхо ма-хеттара тӀаьхьа хила ца делла, и съезд яр ца хила, я митинг яр ца хила, цундела оха иштта цхьа жимма дӀа а оьзна, йийр ю аьлла, иштта диссина дара тхан гӀуллакх. ТӀаккха тхайн аьтто ма-баьллинехь оха цу гӀуллакхана 25-лагӀа июнь билгалдаьккхина, и съезд ян сацам хилар тхан. Оцу съездехь оха деш дерг хӀун ду аьлча, дӀадаханчу шарахь оха бина болх, цхьацца отчёташ еш, тхайн чуьра хӀуманаш цхьацца нис а деш, нийса хӀун дара, дика хӀун дара, во хӀун дара, нийса хӀун дацара, иштта къаста а деш, тхайна юкъахь иштта белхи доху. ТӀаккха тӀедогӀучу шарана цхьацца хӀума билгалдоккху оха. ТӀаккха вайна ма-хаъара, оцу тӀаьххьарчу заманчу Украине тӀом баларца цхьаьна хӀара политически агӀо, хӀара гӀуллакхаш чӀогӀа цхьа сихделла, дуьненан юкъера политика меттахъяьлла юьйцуш ю-кх вайна. Цундела нехан хаттарш кхоллало: шу политически организаци юй? Нахана хӀара нийса дӀакхета лаьара суна: оха беш берг тахана политически чӀогӀа ладаме болх бу. ХӀунда аьлча оха кхузахь мел беш болу болх практически политикаца связанный бу. То есть оха еш йолу митингаш, оха, масала, депортировать веш волу саг, оха экстрадировать веш волу саг, хӀокхо дийцахь, еш йолу публикацеш оха йийцахь, оха правозащитный организацешца беш болу болх, адвокаташца беш берг, цхьацца, хӀун ю иза, правительственный органашца беш болу болх, яздеш долу кехат, соответственно, уьш шадерш цхьана агӀор политикаца так или иначе связанный хуьлуш ду. ХӀунда аьлча вай кхуза хьадахкарна, вай дӀадодарна и политически бух болуш гӀуллакх ду. Цундела иза чӀогӀа политически ладаме гӀуллакхаш ду уьш. Амма шу политически дуй аьлча, сан шу дала жоп ду: тхо политически организаци яц. Оха хӀара кхуллучу дуьйна аьлла хилла ю, политически яц, хӀара общественная организация хир ю аьлла. Амма тӀаккха аша лелош дерг политически гӀуллакхаш хилча, шу политически аша дац бохуш хилча, и муха кхета веза олий хаттар кхоллало нехан. Цунна маьӀна дӀадала лаьара суна. Тхо политически организаци яц, тхо политически парти яц, тхан политически цхьа а программа яц, тхан политически притязанеш яц. Тхо политически ца хилар маьӀна иза ду. Тхуна кхузахь вайн юкъера политика юй, нохчашна юкъера, тахана масийтта декъе екъа а елла, шай-шай бен нийса а бац, шаьш бохуш бен нийса а дац, шу харц ду бохуш, вовшах харц цӀераш кхухкуш, иштта хьал ду, тахана цу юкъе гӀерта тхуна ца лаьа. Церан легитимность йийца а, цара къийсуш йолу конституцеш йийца а тхуна ца лаьа, хӀунда ца лаьа аьлча, тхо аполитична долу дела, олий дагадогӀу нахана, тхо аполитична дац. Тхо цу гӀуллакхана сагатдеш ду, хӀунда аьлча тхуна юкъехь политика юкъе лелла нах бу, тӀаман юкъехь дакъа лаьцна къахьегна хилла нах бу. Естественно, тхо цу хӀуманна сагатдо ду, тхо аполитична дац. Амма тхо цу гӀуллакхана охлу дац. Цу гӀуллакхана охлу волчо лело дезаш ду иза. Юха оцу гӀуллакхана кхетам болчо леладар сов, и гӀуллакх дийца нийса платформа хила езаш ю. И мича-мича охьа а хойший, и дуьйцуш хилча, и зуламе долу вайна. Тахана чӀогӀа моде даьлла, хӀораммо охьа а хой, хӀара сан мнение ю-кх олий, шен дагадеанарг олуш ду, цу хӀуманна кхетам балахь, бацахь. Мнение алар маьӀна муха ду хьуна аьлча, цунна цхьа факташ хила езаш ю яхкош, цунна здравый смысл ю хила езаш, цунна цхьа логика ю хила езаш. Иначе и къамел зуламе ду. Цундела тахана оха тхайн и агӀонаш, конституцих лаьцна, легитимностих лаьцна оха уьш юьйцуш яц, хӀунда аьлча иза охлу болчу наха кхана-лама вай цӀа а дирзина, охьаховшийначул тӀаьхьа дийца а дезаш, къасто а дезаш хӀуманаш ду уьш. Кхузахь вай цӀа уьш листалур долуш хӀуманаш дац, церан чаккхе хир а яц. Цундела тахана оха уьш дуьйцуш дац. Амма тхо аполитична дац шуна, тхо цу гӀуллакхана сагатдеш ду шуна. Тхо цунах кхин а доккха зулам ца дан гӀертача, Ӏад Ӏаш ду-кх. Тахана цхьана агӀора юкъа ийзадо тхо, иштта ду, вуьшта ду бохуша. Оха дӀабоху шуьга, тхуна тахана лууш дерг, ша дерг ша долча дита а дитана, къийсамаш дӀа а баьхна, тахана консолидироваться дан дезаш ду вай. Тахана барт а бина Ӏе дезаш ду вай. Къаста дезаш долу хӀуманаш кхана вай цӀа дирзинчул тӀаьхьа тӀаккха къастийр ду. Амма и къастаеш цу гӀуллакхана кхетам болу нах вовшах а кхетта, кхета дезача вовшах а кхетта, тӀаккха къасто дезаш ду уьш. Цигахь бен дӀадер долуш гӀуллакхаш дац уьш. Кхузахь тахана вайга дийца а дийцина, цунах йист яккхалур яц, вай цунах кхин доккха зулам дар бен кхин хӀума хир дац. Вай и хӀуманаш дуьйцуш ткъа шо дӀадаьлла, кхин сов вай уьш дийцахь а, кхин а хан яхъяр бен цунна чаккхе хир йолуш яц. Цундела оха дӀабоху шуьга: тахана цхьана юкъа а гӀерташ, легитимность юьйцуш, я конституци юьйцуш, я кхечу агӀор, цхьана агӀор къийсамаш юкъа декъанаш лийца тхуна ца лаьа. Оха тахана массаьрга а вовшах а кхетта, барт байта боху, цхьана хӀуманна тӀехь сацам байта боху. МаслаӀат иштта бен хуьлуш дац, хӀораммо цхьа жимма шайн хӀума юхаоьций бен хуьлуш дац и маслаӀат. ХӀинцачул жимма хьалха цхьана агӀор консолидаци хила мегар аьлла, барт-маршо еш хила йолу проект юкъа цхьа жимма юкъа гӀозаделлера тхо, амма цунах тхуна ма-хеттара и гӀуллакх дӀа а ца дахара, цул тӀаьхьа оха гӀуллакхана тидам ешчарна хаа ду иза, цхьа цакхетамаш а хилла, цхьана доцу хӀуманаш а дийцина, я шаьш дийцинчунна бух ца балош, я цунах цӀано а ца еш, диссина даьлла ду и гӀуллакх. Цундела тахана юха а цунах кхин зулам шордан тхуна ца лаьа. Цундела юьстах даьлла тхо Ӏаш ду, оха, наоборот, боху массаьрга а шайна юкъа маслаӀат де, консолидаци е. Къасто дезаш дерг вайна юкъа къастийр ду вай цӀа дирзинчул тӀаьхьа, Дала мукъалахь. ТӀаккха окху сообщество, ассамблея сообщество ю, хӀунда аьлча тайп-тайпана организацеш вай юкъа йогӀуш йолун дела. ТӀаккха окху сообщество юкъера, юкъехь окху Европерчу 11 махкара декъашхо бу тхан. ХӀара йоккха сообщество ю. ТӀаккха тхайн вовшахкхетар нисделлачул тӀаьхьа, оха тхайн ма-хуьллу цхьа ди, ши ди, кхо ди хан йоккху дуккха гӀуллакхаш тӀера дахаран дуьхьа тхайн вовшахкхетча. ТӀаккха окху шарахь вай 25-чу июнехь вовшахкхеташ хилча, вай декъашхо а йолуш, окху ассамблея инициатор а йолуш, хӀара кхоллар инициатор а йолуш, тахана кху юкъехь шайн тобанна юкъахь къа а хьоьгуш, «Барт-Маршо» ю вайна. Цара Анзор Масхадовца шаьш иштта цхьа ши мероприяти йинера, шаьш на 26-е запланировать йина. Шайн аьтту бала аша цу хӀуманна жимма иштта платформа шайна кечъеш, гӀо-накъосталла дича, доккха гӀуллакх дара цунах аьлла. И элира цара, и гӀуллакх цара вайга хьакховдийра. ТӀаккха и дан хӀун ду хьуна аьлча, первая конференция яра цара запланировать йинарг, иза Масхадов Анзор а, Джамбулат Сулейманов уьш Украине бахана, цара цигахь лелийна гӀуллакх а дуьйцуш, тӀаккха Украинехь хилла болу тӀом а, вай Нохчийчохь, Украинехь буьйцуш болу тӀом а, вай Нохчийчохь хилла болу тӀом а, цу юкъе аналоги а еш, тӀаккха тӀом болчу хенахь вайна тӀе латтина хила йолу оьрсийн махко геноцид а, вай дайнано Сибре дӀабохуш латтина хила йолу геноцид а, и теманаш хьаха а еш, иштта пресс-конференци яра до обеда запланировать йина. ТӀаккха делкъал тӀаьхьа кхин цхьа конференци яра шайн планехь, шаьш национальный конгресс, съезде план ю, и съезд нахана дӀакхайкха а еш, цу хӀуманна таллам беш, иштта и гӀуллакх дийца ниет дара аьлла. Иштта и шен ши проект яра церан запланировать йина. ТӀаккха оха а тхайн ма-хуьллу цу хӀуманна дакъа лецар, тхайн кечлушчул и платформа оха кечъйира, цу юкъа дакъа лецар. ТӀаккха и съезд юха дӀаяла герга яхханчу хенахь, цкъа дуьххьала первый дакъа доьдучу хенахь, оцу чу полици еара, иза нахана довзийта лаьара, цунна билгалдаьккхина. И полици еанчул тӀаьхьа цара элира, окху чу иштта цхьа тешаме йоцуш цхьа хӀума еана, цу хьолехь цхьа жимма хьовса лаьара тхуна, иштта чоьнаш чу хьовса а хьовсана, кхерам бу-бац хьовса а хьовсана, дӀагӀур дара шаьш аьлла, элира цара. Уьш хьовсанчул тӀаьхьа цара элира, шайн цкъачунна хӀума кара ца йи, амма оха дикка, шуна лаахь, основательно кхузахь проверкаш йийр яра, тӀаккха и конференци сацо езар ю шу аьлла элира. Оха элира, ца оьшу, тхан тхайн нах бу кхузахь охранехь, уьш хьовсур бу, кхин кхерам болчух тера дац, са ма гатде, баркалла аьлла, оха уьш дӀабахийтар. ТӀаккха цул тӀаьхьа нехан тхан йоьдучу прямой эфир яра, оцу чоло кхайкха а дира оха, цигахь дерг хӀун ду аьлла. ТӀаккха нехан хаттарш кхолладелира, дийцарш кхолладелира, и цхьа провокаци яра, цхьаммо дина, вукхо дина бохуш, цӀераш йохуш, суна и цӀераш яха а ца лаьа, хӀинца наха ма яххара, хӀунда аьлча и шеконаш кхолла вайна магийна дац уьш, дӀабийца бух бацахь. ТӀаккха и хеттарш кхолладелла нехан, оха тахана дӀабоху иза цхьа провокаци аьлла тхуна билгалдаьлла хӀума дац шуна, тхан тхайн йолу ойланаш, и ойланаш хилар бен кхин цхьа дӀабийца бух бац шуна, тхуна и хилларг хӀун ду ца хаьа шуна. Полици хьаера, цара иштта звонок хиллера аьлла, эла тхоьга, подозрительный цхьа предмет чу еана кхуза аьлла. Цул тӀаьхьа проверкаш уьш дӀа а баха, цул тӀаьхьа шадерг дӀа а дирзар. Юха и конференци дӀаяьллачул тӀаьхьа, цхьа ши ди даьллачул тӀаьхьа Масхадов Анзора больнице а кхаьчна, цигара иштта хабар хилар вайна, больницехь ву ша аьлла. Цул тӀаьхьа и больницехь волчу юкъана нах хеттарш дан дуьйладелар тхоьга, телефон чу язваш, тухуш, WhatsApp чу язваш, телефон тухуш, хеттарш дуьйладелар, иштта Анзор отравить вина ма боху цхьаммо я кхечо бохуш, цӀераш яха буьйлабелар. ТӀаккха оцу конференцехь хилла а ма боху и Страсбургехь, бакъ дуй и бохуш хеттарш до. ТӀаккха цунах лаьцна Анзор ша къамел а дина, хӀинцачул тӀаьхьа цо ша цунна буха а, бала а бийр бу, амма сайгара агӀор ас хӀун эр дара хьуна аьлча, конференцехь тхо цхьаьна а ду, тхо цхьаьна юуш, молуш, массара а йиънарг яа а йиъна оха, цхьаьна Ӏийна а ду, цул тӀаьхьа дӀасакъаьстина а ду тхо. Цул тӀаьхьа Анзор кхидӀа дӀасавахана лела а лелла ву иза, и муха хилла, хӀун хилла, цунах лаьцна цо ша дийца а дийцар цу хьолехь. ТӀаккха тахана Анзора а тхуна юкъе хӀинца а Дала мукъ лахь гергарло ду, хӀинцачул тӀаьхьа хир долуш ду Дала мукъ лахь. Цу хьолехь шу цхьацца хеттарш далахь, и Анзорига дала дийш ду, цу хӀуманна цо ша жоп лур ду шуна Дала мукъ лахь. Нагахь санна цхьа ца кхетам хӀинцачул тӀаьхьа биснехь а, хеттарш шу далахь а, Дала мукъ лахь далушчул жоп дала хьовсур ду шуна. Кхин цхьа а ас юха ала лаьа суна, Европерчу нохчийн ассамблея кхоллар бахьана, тахана аренца лелаш болу нохчашна тӀехь Ӏуналла дан, церан имидж ларъян, церан юкъе консолидаци хилийта кхоьллина ю. ТӀаккха тахана тхан шорта декъашхо бу, тхан шорта юкъаметтиг лелош накъостий а бу, тахана тхоьца юкъаметтиг лелош берш а, уьш шаьш шайн ма-барра шайн белхи деш бу, тхуна юкъе оха нисдинарг хӀун ду хьуна аьлча, зӀе нисйина-кх оха. Связь, сетевой связь, оьрсийн маттахь аьлча, и ду-кх оха юкъе нисдинарг. И нисъяр бахьанехь тахана вай аьтту баьлла, окху Европерчу муьлххачу махкахь цхьа вай нохчашна сингаттам баьллачигахь и орца довла аьтту хилла вай. Нагахь санна цхьана махкара вайна орца доьхий, хуьлийла иза соьца Австрехь, шу, со, масала, хуьлийла, Швецехь хуьлийла иза, я Норвегехь хуьлийла иза. Орца цигара дехахь, цигахь тӀебахийта нах бу вайна. Цаьрга дӀабийца мотт хууш нах бу вайна. Оцу хӀуманна аьтту хуьлу вай. И аьтту хилийтаран тӀехь кхоьллина ю хӀара ассамблея. Цхьанна а агӀора сагана бохам хуьлуш хӀума дац иза, оха цундела бохуш ду тахана, тхуна юкъа бахка гӀертий, я тхуна юкъа баьхкинчул тӀаьхьа шайн локальни белха церан соций, хӀан-хӀа, цхьа хӀума саца ца соц. Тахана цхьанна юкъа вола а ца боху, оха цхьанна беш кхайкхамаш бац шуна. Тахана оха ца лелош хӀуманна кхайкхам оха бан а ца бо шуна. Митинг доьлхуш хуьлийла иза, я кхечу цхьа гӀуллакхана кхайкхам бойла оха. Оха дешчиг бен оха нахе кхайкхам ца бо шуна. Тхо митинг доьлхучигахь, иштта митинге дахкахьара шу, иштта Ӏалашо йолуш митинг ю олий бен кхайкхам ца бо. Оха дакъа лоцур доцучу хӀумане оха шу кхойкхур дац шуна Дала мукъ лахь. Амма оха тахана шуьга доьхуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, цхьанна юкъа дуйла ца боху шуна. Юкъа дахка дезаш хьал дац вай, ша волчигахь хӀораммо на связи олуш дош ду-кх вай хӀинца современный. На связи хилчахьана аьтту хир бу-кх вайна. Вон-дикана вай зӀе хуьлий вайна юкъехь, вай связь хуьлий, тӀаккха вай цхьа тоба хир ду шуна Дала мукъ лахь. Иза ю вай консолидация. Цу хӀуманна кхоьллина ю шуна хӀара ассамблея. ТӀаьхье Дала беркате йойла вай, Дала вочу хӀуманна йоӀаржонна лардойла вай, Дала къинхетам бинчарех дойла вай, Дала нийса тобанах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.